Ah, kenyang. Jingok lah kito ni lah diberes ke wong, kalu berarti lah suruh balik. Lah 5 jam pulo, Cek Eka, kito di sini. Cak ini be, sekarang kito makan kan wak wek. Ah, ya. Ceka-ceka. Ya. Tapi kalu konten TikTok aku ni kagek viral, kamu ku traktir kalu aku dapat duit. Wah, manis. TikTok. Lah, ya Allah, Allah, jangan main nyari. Kau dak main TikTok? Dak, dak, Facebook aku main. Ya Allah, ya Tuhan. Yang joget-joget itu nah, yang joget rame-rame. Oh, ini dio, Tita, nah, kau dah TikTok jingok nah. Nah, ada yang joget-joget. Nah, tapi sekarang idak joget-joget be. Ada juga bucak konten-konten kemanusiaan kita juga di beranda je. Nah, ada konten kemanusiaan. Woi, bukan pulo wong alay, bibik tuo cak ini lagi bisa main TikTok. Gaul, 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 gaul. Nah, cak ini. Dak usah, yang seksi-seksi dak usah, ngoceh-ngoceh ni dak usah. Buat cak ini. Nah, iyo, nah, pemandangan. Nah, pemandangan banyak. Nah, ini caknyo nolong, oh, ngenjuk ini makanan, Cek. Oh, ngenjuk nenek-nenek. Ngenjuk nenek-nenek. Oh, nolong nenek-nenek. Nolong nenek-nenek. Nah, ini ada nolong wong bunting. Nah. Nah, nah. Nah, pas nian, Cek Eka. Tita, kau kan bunting besak. Pas. Kalu kau nak duit, bagi tigo, kau nyuting, kau ecak-ecak tejengkang pinggir jalan. Sumbang lagi. Akor, akor, akor. Iyo, dapet. Ya? Cek Eka lah dapet duit dari TikTok ini. Dalam proses. Nah, ya, tapi kalu yang ini kagek viral, booming, pokoknyo dapat duit. Akor. Lajulah, Tita, untuk biaya kau beranak. Bener-bener. Semakin saro, semakin banyak duitnyo, Cek Eka, eh. Kau tejengkang bae dikit nah. Iyo. Cek Eka lah ngerinyo. Kalu agek tejengkang nian, nah, berojol lah aku, cak mano? Nah, tambah bagus, Cek Eka. Lebih bagus lagi. Iyo. Beranak pinggir jalan daripada beranak dalam kubur, dak mungkin lagi. Saro nyutingnyo. Syukur-syukur, syukur-syukur tumbur becak. Nah, tambah viral lagi. Oke. Tuh, ye, ye. Daripada kau ini ado nah, wong bunting tadi bagus nah. Bagus itu. Dak, anu, marah laki aku, gak jadi gawe. Harus ekstrim. Oh, ya apo dio? Harus yang luar biaso, idak biasonyo. Oh, jangan galak ngorbanke kawan demi duit ini lah. Oh, yang mendapat duit kan kito bertiga lah. Nah, sudah, sudah. Aku ada ide, eh. Ini dak ada nyelakoke kau. Aku pernah nyingok ini, eh. Nah. Kau nyuting, tapi kau dak usah komplain. Kito ngelaksanokan di pinggir jalan be, aman tapi. Kau dak usah ngomong-ngomong. Oh, katek nyampak-nyampak je kan? Dak ada nyampak-nyampak. Tapi tetap dapat duit. Dapat. Tapi apo be kendak aku kau turuti. Nah. Aman. Dak ado nyampak-nyampak, idak. Duit tapi ya. Dapat duit. Viral, eh. Ye? Kau syuting. Yo. Aku nyutingnya, eh. Kau dak kali diskusi lagi, bentar lagi. Cepat lagi, kita nak balik pulo ini. Oceh-oceh lagi lah, 5 jam kito di sini. Iyo, iyo. Kau belok dulu, ayo. Sekarang, eh. Iyo, iyo. Kau syuting, eh. Iyo, iyo. Mana kameranya? Ah, pakai HP aku lah. Oh, pendek macam ini. Viral. Oke, oke. Nah, cak mano ni ceritonyo? Nah, jadi ceritonyo, Tita ni kan disuruh nyampak dikit dak galak, banyak tingkah pulo dio ni, duit galak. Bener, bener. Iyo, jadi aku konten sekali ni, eh, apo, nyebrangke betino bunting. Oh, bagus itu, Cek Eka, bagus. Jadi aku seberangke sampai di pinggir seberang jalan sano. Jadi kan baik aku ni kan. Iyo, iyo, iyo. Nah, jadi kagek ku tuntun, ku arahke nian, baik nian aku ni, eh. Aku tukang sorotnyo, eh. Oke, oke, Cek Eka, Cek Eka, sip. Jadi sekarang kito ni buat konten. Yo. Cek Eka bantu aku nyebrang. Iyo. Iyo. Ah, kagek dapat duit. Kau nurut bae, nurut bae. Kau dak usah ngoceh-ngoceh. Iyo, iyo, kagek dulu, kagek dulu. Satu, dua, tiga, cuk. Hai guys, ketemu lagi di kontennya Cek Eka Monica Bala-bala. Kali ini Cek Eka dengan jiwa sosial yang tinggi akan nolong ibu-ibu bunting nak nyebrang jalan. Secara jiwa sosial ni sangat tinggi, jadi dak tega nyingok ibu hamil nyebrang dewekan. Ini nak diarahke nian, jangan sampai celako. Secaro kesian kalau dia nyebrang dewekan dan ditonton, maka Cek Eka akan mengarahkannya sampai dia selamat di tujuannya. Ayo, Bu. Nah, awas, awas, ado kembang. Ini ado kembang duri, ado duri. Nah, dia ado tiang empat ikok, duo-duo ni. Nah, minggir, minggir, minggir. Nah, ini ada rumput cabe-cabean. Awas. Nah, ini ada pot lapan ikok. Nah, eh. Nah, awas ada cabe-cabean. Ini kembang duri, awas, jangan tersenggol. Jangan tersenggol. Tanggo tigo ikok. Nah, turun, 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 turun. Satu, dua, tiga, awas itu ada siput. Nah. Neh, ngapo caro Cek Eka nuntun aku cak ini? Nah, kagek kita nunggu, kita nunggu sampai mobil ni sepi. Itu ada mobil merah, ada motor, ada truk, segala macam. Kita agak sepi baru kita nyebrang, eh. Nah, ada ojek. Hati-hati, pick up, pick up. Hati-hati. Oi, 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 dah, Cek Eka. Ui, apo dio, Tita? Aku ni bunting, bukan buto. Oh, beda nyebrang wong bunting dengan wong buto. Baru tahu aku. Oh, urung viral ini. Nah, banyak tingkah kau ni. Duit galak.